ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓡ ꓡ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓤꓹ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓡ꓿ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓡ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓑꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓴ-ꓢꓲ-ꓩ ꓟꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓜꓴ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲꓻˍ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓻˍ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓴ-ꓢꓲ-ꓩ ꓐꓰ ꓟꓬꓱ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓮꓲ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓔꓯꓹ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓔꓯꓹ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲꓻˍ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓫꓵꓽ ꓡꓴ-ꓢꓲ-ꓩ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓬꓲ-ꓢꓲ-ꓚꓰ ꓕꓳ ꓶ 28 ꓕꓱ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓴ-ꓢꓲ-ꓩ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓡꓳ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓖꓶˍ ꓟ ꓣꓳ ꓐ ꓙꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓴ-ꓢꓲ-ꓩ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓳꓽ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓚꓬꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓓꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓯꓸ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ 14 ꓕꓱ 12 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 14 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓐꓬꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓗꓴ ꓤꓽꓳ꓾ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓡ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓵꓽ ꓔꓯ ꓦꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓡꓰ ꓡ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓙꓵꓽ ꓠꓬꓲꓹ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓗꓴ ꓤ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓲ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓖꓴ ꓟꓶꓸ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓸ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓵꓻ ꓗꓴꓸ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓡꓴ-ꓢꓲ-ꓩ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓧꓳꓹ ꓔꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓖꓼ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓧꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓼ ꓛꓲ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓧꓪꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓖꓼ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓒꓱꓽ ꓬꓳ꓾ ꓢꓰ-ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓒꓱꓽ ꓙꓰꓳ꓿ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓕꓱ ꓔꓶ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓗꓷꓹ ꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓝꓲꓸ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓔꓳꓹˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲꓸ ꓔꓯ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓢꓳ ꓣꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓦ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓷꓸ ꓘꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓬꓴ ꓚꓬꓴ ꓥ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓪꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓟꓽ ꓠꓽꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓴ ꓘꓪꓽ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓬꓲꓼ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓫꓱ ꓫꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓠ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓖꓼ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓜꓲꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓶꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓒꓬꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓹ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓚꓱꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓗꓷꓹ ꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓜꓻ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓔꓳ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓠꓬ ꓫꓬꓼ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓲꓽ ꓢ ꓓꓯꓼ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓲꓻ ꓪ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓢ ꓟꓳ꓿